Sumaq masikuna, sumaq turiykuna, sumaq ñañakuna, kunan punchawmi riktarikunchik mama Aurea Apontewan. Paymi willaykuwasunchik imaynataq warmankuta ashmachkanku, uywachkanku llapa ayllukuna riki, imaynatataq payqa rikachkan riki, aw, mama Aurea, chayta pay willaykamuwasun riki. Noqa kaycho niramü kay lapansic marcansiccuna, lapan mamacunapa, lapan taytacunapa wawancunata, surincunata ashmayänanpaq, parlapaypa, imatapis yachasipaypa, tsayno ashmayänanpaq lulunpita, ichillanpita. Sinoqa jatusaqyarcorqa mananam yachasishqapis yachacuytapis munayannasu. Jatusaqyarqa ichishaqlanpitami wamransiccunataqa yachasicunsic. Mamaykuna, taytaykuna, kayta wiyascäriyarqa tsaynopa yachasishä niyay, yarpachacun, imampis churacäyan, wawayoqpis imapis cayan, 12 imayoqla, maysay marcacunachopis tsaynola cananqa. Tsaymi wawayquicunataqa parlapäyanqui, imaycapis cananpaq yachacuyänanpärä, ima yachacuy, jatun yachacuyman churacäyänanpaq imapä. Mamay, taytay, tsaytami noqa niscamü. Tsaynomi wawansic tsurinsictaqa imatapis rimar, imatapis yachasir ashmansic. Allin, mamá. Canman kay shumaq ashmay wakin ayllucunapaq, shumaq allin qispinapaq, allin willanapaq canman shumaq, mamá Aurea. Tsay shumaqyänanpaq, tsay troca jucno cananpaq, jucno marcansicho wamransic, surinsic cananpaq, tsaytaqa cambiashanqa, kay na yachasir, papänin taytan yachasirmi, manami sinoqa kikilanqa wamrapis manami yachacunsu, yachasïpa pipis maypis mayor caq, warmipis olqopis yachaq caq imatapis yachasinsi, kayno tincusquirpis ali yachasïmi maqtacunata, jipashcunata, kaynom wacnom can, nacaymi wawayoq caypis, yachacuyay, jatun yachacuyman churacäyay nir yachasïpämi. Waquenqa churacuyan, waquenqa manam churacunsu, uchülanpita, lulülanpita, tacshalapita mana mamancuna yachasish captenqa manam wiyacunnasu. Pipata maypatapis kayno purïcushansi näniquinray tincusquirpis, jipashcunata, maqtacunata yacharasinsi, kaynom nir parlapärinsic. Paycunaqa wiyamansimi, waquenqa mana naqtan wiyacuyansu. Allin, mama Aurea. Chayna mama Aurea, picunataq kay shumaq ashmayta riki yachachicunman kay shumaq ayllucunapaq? Primero wayinpitami say yachasir, yachacuy yarqunman. Escuelapita maestrocuna, profesora, saykuna nishqancuna yachasinman. Saypitami aywanman jovencunaqa yachacur, yachacur, yachacuyman churacäyanman, jatun yachacuyman, manami alapaqa ni wawayoqpis, suriyoqpis cayanmansu, maqtacunapis, jipashcunapis. Primeroqa wayinpitami say, mamanpita, taytanpita yachasinan, imatapis parlapänan. Qamqa imatapis yachacuyrä, wawayoq, suriyoq canayquipaqpis nipaycänan, imanan, sayno nipashqaqa wamraqa wiyamansimi. Ari, mamita. Ancha sumaqta qam, mamita, rimakunki, riki, sumaq riki, qampas wawaykikunata uywakuranki. Mana riki, qampas, tayta Máximo, chaynallataq mama Aureapas riki, mana riki hatun yachay wasimanqa rirachu. Ichaqa payqa sapa punchaw yacharun kay sumaq qispichikuyta, sumaq yachachikuyta wawankunaman riki, aw. Chaymi ancha kusikuy, mama Aurea, anchata kusikuni, qam sumaqta riki rimaykamunki llapallaykupaq, sumaqta riki imatapas qam saqichkanki, sumaq yachakuyta. Ari, mama Aurea. Kay nimushqäta lapan mamakuna, lapan taytakuna wiyaycuyäsun, yachacuycuyäsun, maychömi sayta yachasin nir, niptenqa, noqa caycho cashä Poqui marca Huánuco ladochömi, tsay solicitayämur shayämuptenqa, tsaychömi noqaqa cashä. Noqaqa Huánuco Poquicho, marca Puños distrito, tsaychomi noqaqa caycashä. Tsay imatapis na yachacuyta munarqa o imapis cayta munarqa, jipashcunapis imapis tarimanman Poqui marcacho. Sumaqmi cay rimaycunqui, riki, cushicuni. No, tsaynolam niramü lapan mamakuna, taytakunapaq. Ari, paquilla, mama Aurea. Aywalla. Aywalla.